Nv̀mchv̀ng rìé, dèyaq rá tiqbaq Gvray mòngkà kèní dvshatshìlv́m weí mvshǿl vgō nø Gvray shóngnøt kèní rv́lshì mvdaq wa dàng íe. Gvray shóngnøt mvshǿl mvme yaq tá lún bǿshà rvt angò jejú svng gvzá oqà wàlv́m v̄le. Dvtan kàru 2 tut 7 ciq, 11 ciq, 17 ciq, 29 ciq, Dvtan 3 tut 6 ciq, 13 ciq, 22 ciq taq ø. Vnà vdá vsvngí nø shanshér pvlàcèí shvngø̀mré kaq a lò we kà svng laq táò wae. Vnà vdá vsvng wa kà nø gvzá ni shø̀ nò kà svng tá dvzv́r mvyǿ we kà íe. Vnà vl nìgø yo nìgø vnàí mvtáò kèní nø pà vjú màvl. Wervt yayv́ng shǿn mvyǿ we kà nø Gvrayò mòngkà svng vsvng vnàí shvlá wa vnà dvjùng wáshì nø táò dá ngí mvzøngshì nø cv̀n we vsvng wáshìlv́m Gvrayò shanshér pvlàcè shvngø̀mré gǿ vrv̀m nøt mvcø̀n vdóngø v́l dvzv́r nø Gvrayí shø̀ nò we kà svng jø̀ngjǿng vtōshì cà nò vsvng wáshì ràe wa kà íe. Ètáò nìnø mècv̀n bv̀nlì mèwàò kèní nø nàí pà tiqpv̀n angshí shvrvtnv́m lún kà mø̀í wa lòng sháshì ràe. Wervt Gvrayí shø̀ nò dvsha ngò we kaq vtōshì nø ècv̀n kvt nø Gvray ang nøt èraò we í nø Gvray nø vtv́ngshaq nøtshø̀m nø dvbù we íe. Nv̀mchv̀ng rìé, wervt nø Gvray shóngnøt nø gvzá shvla shvlá vtvng mvdv̀m shvla we íe. Gvrayí øp we shøl we vdóng kèní cv́ngzàcè nø rv́lshì yv̀ngshà rvt shìwøt mvrà naqràng vdóng vløp we gønshaqshì vsvng í yv̀ngshà mvkø̀m mvzøp we lvpat í yv̀ngshà Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 3 tut vdóng kèní kukaq shvngbe èrøò dvgvp ècv̄nshì dvgvp vsvng nø Gvray shóngnøt kèní vjámshà rv́lshì bǿshà rvt nø rvtø̄lv́m yv̀nglv́m gø vlǿmlv́m màvl we vsvngò lvpat í yv̀ngshà we íe. Gvrayí kàngélv́m cáng Satan kà tá bǿì rvt cáng Satan nvng tiqdø shì we gur we vhǿmlv́m Gvray shv̀mná høpnøt vdóng vjá yv̀ngshà. Yalòng nø Gvray kà mvtáì Gvrayò shóngnøt kèní rv́lshàì rvt vhǿm vdu lún vdu we mvrà zìbè íe. Roma 6 tut 23 ciq, mvrà zìbè nø shìlv́m lòng íe wae. Vsvng wapv̀n nø gvzá shvla dø èpv́n èmv́n yv̀ngshà we Gvray kà mvtáì yv́ng kèní góngsha nø vngvtshì we ínìgø cúnshì nìgø gø̀nshaq nø shì we rvyù rvyóng nø ngø̄ we vsvng lvpat í yv̀ngshà. Nvmchvng rìé, Gvray shóngnøt Gvray wur kèní rv́lshì bǿshà rvt dvmø̀ Gvray mv́rdv̀ng taq pà gø màpǿ we vjú màvl we dvtø̀l padø í yv̀ngshà. Iwe Gvray shóngnøt mvrá lò, Gvray shóngnøt màdvbaq nò, angò shóngnøt shvlá vtvng dètuqà daqshà we nø Gvray angò shóngnøt vtvng íe. Wervt Vkàng Yesu Kristu yapè nø shø̀m gǿ tiq góng Gvray yv́ng kèní mvrà vdóng vløp nø shì we gø̀nshaq pvlàcè kaq chv́nglv́m dèzv́rà daqshà we Gvray pèò shóngnøt í we shá bǿshà yv́ng kèní yv́ng gø yv̀ng bǿshà tín gø tìnlún bǿshà dø Gvray shóngnøt kèní laq mvrv́lshàí kadvgvp gø rvtø̀ vrv̀m ni vrv̀m Vkàng Yesu Kristu svng vdaq dv̀ngwa dvjaqì yà ngì nø angò hí mvl pvng cv́n dvzaqshàí Gvrayò shóngnøt wa we nø kapàí gø shvdún màshvla mvngutshì we shóngnøt íe. Dvpø̀í doq mvngutshì we shóngnøt íe. Mònggàn vsvng kaq dvpǿ màdá vwawà dø jejú kèní zí daqì we Gvray shóngnøt íe. Gø̀npaq shvlá vtvng íe. Yalòng kaq svng màtoshàì mvcà nì vdè shóngshì dø cà nì alì zúnshì vdu nìnø vdè cǿmlv́m vdè wa dvshàlv́m í longe. Gvray shóngnøt angò jejú wa we nø gvzá rvnaq vtvng rvnaq we shóngnøt íe. Vdèí vsa ngí pá tiq pà ní Gvray mv́rdv̀ng taq wá mvlúnshì shvbǿn gø mvlúnshì we Gvray kàí dvtáshaq vshǿnshaq í rvtnø jø mvlúnshì we rvtø̀ tuq ràe, nøt vshat ràe, nøt língshì ràe, Gvray kaq vpǿ ràe. Nvmchvng rìé, dènila nø Gvray kèní carshì we, lángshì we, dvkaqshì we, rv́lshì we vsvng rì gvzá luq lú ngì nøt yór rà íe. Gvray kaq mvkv́m mvnoqshì svngdál wáshì rì nø Gvray dvmø̀ màvl wa nø shø̀n we wa nø Shvgùn bv̀nyú 53 tut 1 ciq kèní 3 ciq taq vrū yà ngà we íe. Nvmchvng vpè mèmaqé, Gvray pèí mònggàng vsvng kaq gvzá shvla yadv́ngte èshù ngì rvt gvzà oqà wa nø dvbùlv́m v̄le, vshaqshaq wàlv́m v̄le. Wervt nøngmaqò Gvray kaq nøt shvyór mvdaq, Gvray shóngnøt kèní rv́lshì mvdaqe. Darì kàgvp angli bàn taq Israelí vsvng rìí Gvray kaq tiqlv́ng màlé vtù yà ngà. Gvray dvzv́r í we Moshi Arun maq svng vtùò dvgvp kàngéò we dv̀m dø̀ngjá zíò we vhø̄m yà ngà. Kora maq mvdò gø Gvray kà mvtā yv́ng kèní rvgaq de nø rvgaq nònggøp vá á mì nø vngvt cangcang wa kàngé we vhø̄m yà ngà. Gvray kà màpǿ mvcv̀n we kagǿ ínìgø Gvray yv́ng kèní rv́lshì vsvng í rvt kàngé we dv̀m vrìlv́m lúnlv́m wawa í longe. Gvray mòngkà kaq táò cv̀n vsvng Gvray shóngnøt vdòngø v́l døng gǿ nø Gvray kaq shóngshì vsvng í rvtnø lv̀ngdø̀m ni taq nø Gvrayí rvdā we, Gvrayí dvgǿa we shøtshú móngdàn tuqlv́m gønshaq gø lut pvlacè gønshaq gø Gvrayò vpø̄hvp í rvt angò vzá taq rvdā we lún lú ngìe, vhø̄m lú ngìe. Dvtan 22 tut 3 ciq kèní 5 ciq taq v̄le. Gvrayí dvshat we kà shø̀ne. Dvtan 22 tut 11 ciq kèní 12 ciq shvngbe svng bv̀nlì dvtø̄mshú pè nø Kàng Yesu Kristu ǿngàé wae. Wervtnø angni angyaq v̄le mv̄nshì ráì ka rvtnø nøt pán vshat nø shvla we bv̀nlì taq dvzaqshàí Gvray shóngnøt svng vpǿì Gvray shóngnøt kèní laq mvrv́lshàí wa we mòngkàí dvshat we v́l na ròe. Pamvra.